اے اہم وقت ہے بڑا، تہاݙا وی اہم ہے، اساݙا جیڑے سݨاوݨ والے ہیں، ساݙا وی بڑا قیمتی وقت ہے۔ تے ایں وقت دی قدر ایہا ہے جو آپاں ایکوں توجہ نال سݨوں تے اللہ تعالیٰ کنوں دعا کروں، اللہ تعالیٰ آپاں کوں عمل دی توفیق نصیب فرماوے۔ میں عرض کیتا جناب، اللہ دے قرآن دی ہک آیت پڑھی ہے، رب العالمین نے خود ارشاد فرمایا ہے، "ورحمتی وسعت کل شیء۔" اللہ فرمایا، میری رحمت جیڑی ہے، وسعت کل شیء، ہر شے کنوں زیادہ وسیع ہے۔ میں عرض کراں جناب، چونکہ اللہ خالق ہے، اللہ بندیاں کوں بݨائے، اللہ علیم بذات الصدور ذات ہے۔ اے قرآن آکھے، علیم بذات الصدور دا معنی اے ہے، جیڑا کجھ دل دے وچ ہے اپݨے ساریاں دے، میں نہیں ڄاݨدا تہاݙے دل وچ کیا ہے، تساں نہیں ڄاݨدے میرے دل وچ کیا ہے، لیکن اللہ او ذات ہے جیڑا ہر بندے دے دل دے وچ جو کجھ ہے، اللہ اوکوں وی ڄاݨدا ہے۔ بے شک، کیا بات ہے۔ او علیم بذات الصدور، رب جیڑا خالق ہے بندیاں دا۔ بلکہ قرآن پڑھو نا، اللہ اے آکھے، ݙیکھو ایمان نال، جے دل کرے تاں ول آکھائے سبحان اللہ، ایویں ریتی نمبراں نال نہ، ہیں؟ ݙیکھو توجہ کرو، حضور اللہ اے فرمائے کہ میرا بندہ جیندا دل ہے، حضور، میرا بندہ جیڑے بندے دا دل ہے، او جیڑا وی ہووے، فرمایا جیڑا جیڑا بندہ ہے اوندے اندر دل ہے، فرمایا اوں دل دے وچ وی اڄݨ کہیں کم دا خیال تصور نہیں آندا، میں رب پہلے ڄاݨدا۔ ما فی غد، میں جیڑا کجھ کل تھیوݨا ہے بندے دے علم وچ، وہم و گمان وچ نہیں، لیکن اللہ فرمیندے میں رب ڄاݨناں جو کل میرا بندہ کیا کریسی۔ میں آدھا ایمان نال رب دی شان تے سبحان اللہ، اللہ جیڑا سوہݨا نبی آپاں کوں عطا کیتا ہے، ہوندی عظمت وی سبحان اللہ۔ ہک جملہ ݙتی ونڄاں، اے حدیث پاک ایں ڳالھوں سݨویندا پیاں میں جو میں آکھیا ݙیکھو بندے بندے برابر نہیں تھی سڳدے، تے جیڑا رب رسول آپاں کوں عطا کیتا ہے، او کیویں بندیاں دی طرح ہے، عام دی طرح؟ نہ، حضور دا شان وی ارفع و اعلیٰ ہے۔ کیویں؟ اندازہ کرو، ہک حدیث پاک اچ آئے، ہک بندہ مسلماناں دی طرفوں جنگ پیا لڑدا ہا۔ جنگ لڑدیں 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 اللہ دے نبی دی نظر جو پئی ہے نا، تے حضور فرمایا، اے بندہ جیڑا ہے نا، اے جہنمی بندہ ہے۔ جاڳدے پئے وے مارکا؟ اے بندہ جہنمی بندہ ہے۔ صحابہ حیران تھی ڳئے، یا رسول اللہ، اے بندہ تہاݙا کلمہ پڑھدے، مسلماناں دی طرفوں جنگ لڑدا پئے، کئی کافراں کوں ماری کھڑے، تے حضور سمجھ نہیں آندی، اے جہنمی ہے۔ اللہ دے نبی فرما ݙتا ہے، جیڑھلے حضور فرما ݙتے، ہݨ صحابہ دی ول جرات نہ ہائی جو ٻولے نہ کجھ، دل اچ اے چاہت ہائی، تڑپ ہائی جو یار اے کیویں ڳالھ ہے، سمجھ نہیں آندی پئی۔ لیکن سبحان اللہ، حدیث پاک اچ ہے، تھوڑی دیر گزری، جیڑے ویلے ایں بندے کوں زخم ڈھیر پڄے نا، لڑدیں لڑدیں ایں بندے کیا کیتا کہ اپݨی تلوار اپݨے آپ کوں مار تے خودکشی کر گھدی۔ بس ایہو تلوار مارݨ دی دیر ہئی، صحابہ ہتھ ٻنھ تے عرض کیتی، یا رسول اللہ، جیڑھا کجھ ساکوں نہیں نظر آندا، آمنہ دے لال توں سب کجھ ݙیہدے، ہیں؟ جیڑھا۔ تکبیر، اللہ اکبر۔ نعرۂ رسالت، نعرۂ خلافت، نعرۂ حیدری، شان مصطفیٰ زندہ باد۔ سمجھ آندی پئی ہے؟ جیڑھا کجھ اپݨے وہم و گمان اچ نہیں، خیال اچ نہیں، اوکوں یا آمنہ دا لال ڄاݨدے یا رب ذوالجلال ڄاݨدے۔ میں آیت پڑھی ہائی، "ورحمتی وسعت کل شیء"، فرمایا ہر شے توں میری رحمت، اللہ فرمایا ہے، او کیا ہے؟ وسیع ہے۔ ہݨ اے کیوں فرمایا اللہ؟ میں خلاصۂ کلام پیا کریناں۔ اللہ ایں ڳالھوں فرمایا جو میری رحمت ہر شے کنوں وسیع ہے۔ مارکا توجہ میں در، اے دوست آسن ویسن پئے، بڑا قیمتی وقت ہے۔ میں پیا عرض کریناں، اللہ کوں پتہ ہے جو میں اپݨے بندے بݨائن، اور اللہ کوں علم ہے جو فلاݨا بندہ اے کیا نیکی کریسی، اے بندہ کیا گناہ کریسی۔ اے بندہ ابے دا فرمانبردار ہوسی، اے ابے دا نافرمان ہوسی، اے نیک ہوسی، اے گناہگار ہوسی۔ ہر بندے دے علم دا، ہر بندے دے عمل دا اللہ دی ذات کوں علم ہے۔ توجہ ہے بھائی؟ تھک ڳئے وے تاں ول چپ رہ ونڄوں، ہیں؟ تے جے کجھ زور شور ہووے تاں آکھو تاں سبحان اللہ۔ کئی بندیاں کوں سبحان اللہ نال ہی کاوڑ لڳ ویندی ہے۔ میں عرض پیا کریناں جناب والا، اللہ کوں پتہ ہے جو کیڑا بندہ کتنا عمل کریسی، نیک ہوسی، گناہگار ہوسی، زانی ہوسی، فاسق ہوسی، فاجر ہوسی، چور ہوسی، ماں پیو دا نافرمان ہوسی، سارے گناہ، لیکن صدقے تھیواں میرے رب دی رحمت توں۔ ایمان نال جے رب ایویں نہ کرے ہا، کہیں دی کیا ویلیو ہووے ہا، کہیں دی کیا عزت ہووے ہا۔ میرے رب کرم نوازی فرما چھوڑی اے، فرما ݙتے کہ میرے بندے، کیوں سمجھتے جتنے وݙے گناہگار ہیوے، میں رب تہاݙا خالق ہاں نا۔ ول فرما ݙتے، فرمایا کوشش تساں کرو میں اللہ دی فرمانبرداری دی، اگر کمی رہ ڳئی تاں ول میں اللہ لکھ چھوڑے کہ ورحمتی وسعت کل شیء، فرمایا جتھ دکھ آ ونڄی میݙا بندہ، میں اللہ رحمت فرمیندا ویساں، تیکوں بخش تے جنت دا حقدار بݨیندا ویساں۔ ہݨ اندازہ کرو، میں ہک حدیث پاک ہݨ ایں آیت کوں سمجھاوݨ واسطے عرض پیا کرینا۔ اندازہ کرو، حدیث پاک اچ ہے کہ شیطان جیڑھا ہے نا، شیطان، ایں اللہ پاک کوں تیکوں پتہ آکھیا ہا، قرآن مجید اچ خود ہے، آکھݨ لڳا، اللہ میکوں اتنی مہلت ݙے جو میں تیݙے بندیاں کوں گمراہ کراں۔ قرآن دے اٹھویں سپارے اچ ہے، 14ویں سپارے اچ ہے، بے شمار مقامات دے اتے۔ توجہ ہے تہاݙی؟ اے ڳالھ بڑی عجیب ہے۔ ہک پاسوں ݙیکھو، اللہ پاک اے فرمائے کہ میں اللہ دی جیڑھی جماعت ہے، فرمایا، الا ان حزب اللہ ہم المفلحون۔ ہک حزب اللہ جیڑھا اللہ دے فرمانبردار ہن، تے ہک قرآن بیان کیتے، حزب الشیطان، ہک شیطان دی جماعت ہے، ہک رحمان دی جماعت ہے۔ ہݨ جیڑھی شیطان آلی جماعت ہے، او گناہ کریندی ہے، تے شیطان اللہ دے دربار اچ، او لیڈر ہے نا اوں جماعت دا، آکھݨ لڳا، اللہ میکوں مہلت ݙے، میں کیا کریساں؟ لاملأن جہنم من الجنۃ والناس۔ میکوں مہلت ݙے، یا اللہ میکوں طاقت توں ݙے چا۔ ہݨ جاڳ تے سݨائے، شیطان آکھیا، طاقت ݙے چا، میں سارے جناں تے انساناں کوں جہنم اچ سٹ ݙیساں، اے جنت اچ ہک ہی نہ ویسی۔ زور لیساں میں۔ ہݨ صدقے تھیواں رب دی شان توں ول۔ ایمان نال، اللہ اے نہیں آکھیا جو نامرادا شیطان، جے تیکوں میں اپݨے ہتھ نال، اپݨی ذات نال، اپݨی زبان نال، اپݨی طاقت نال اجازت ݙیواں تے توں ساریاں کوں جہنم اچ سٹ ݙیویں۔ بھلا رب رب ہے، سمجھ آندی پئی ہے نا؟ آخری ڳالھ پیا کرینا، ختم شریف دا سامان ہی دی لیٹ بیٹھے کریندے آتے۔ ہݨ خوش تھی تے آکھو چا ہک واری سبحان اللہ۔ ڳالھ میݙی توجہ نال سݨو، نہ ہووے ول ختم والے پاسے ڳالھ کوں بݨیا چھوڑو۔ توجہ نال اے آخری ڳالھ سݨو چا۔ اللہ فرمایا، بے شک تساں شیطان تیں اجازت منگی ہے، میں اللہ ݙے ݙتی ہے اجازت۔ ݙیکھو نا، جیڑھا بندہ وݙا ذمہ دار ہوندے، وݙا اختیار رکھدے افسر، اتنے طاقتاں تاں ہوں کوں ای ہوندن پیاں، تے جیڑھا رب احکم الحاکمین ہے، فرمایا شیطان تیکوں ہئی اجازت، ونڄ، قیامت تائیں زور لا، زور لا، تے میݙے بندیاں کوں کر توں گمراہ، گھن ونڄ جہنم دے رستے تے۔ لیکن اللہ پاک کیا فرمایا شیطان کوں؟ فرمایا، شیطان، ڳالھ سݨ میں اللہ دی، جتنا زور مرضی آوی لا گھن، فرمایا جیڑھے ویلے آخری ویلا آسی، میں اللہ رحمت فرمیساں، رحمت فرما تے اپݨے سارے بندیاں کوں جنت دا حقدار بݨیساں۔ واہ، واہ، واہ۔ کیا بات ہے۔ شیطان آکھݨ لڳا، اللہ، میݙی طاقت کیڑھے کھاتے اچ ویسی؟ اللہ فرمایا، شیطان، تیݙا کم ہا انہاں کوں بھلاوݨا، انہاں کنوں گناہ کرواوݨا، انہاں کوں شرمندہ کراوݨا، انہاں کوں رواوݨا۔ میں اللہ دا کم ہا رحمت فرماوݨا، انہاں دیاں خوشیاں کوں واپس گھناوݨا۔ اتے انہاں کوں جنت دا حقدار بݨاوݨا ہے۔ ہݨ ݙیکھو، اگر اللہ رحمت نہ کرے، کون ہے جیندی بخشش تھیوے؟ اللہ رحمت کیتی ہے حضور دی امت دے اتے۔ ایمان نال ہک جملہ ایہو آخری ݙیندا پیاں، ݙیکھو، اے اپݨے کیڑا سوہݨا اللہ سئیں، اللہ دے رسول رواج بݨائے، کیا کہ بھئی بندہ فوت تھی ونڄے، ہک ڳالھ صرف، کیونکہ ڳالھیں تاں کروڑاں ہن، مکݨ دیاں نہیں، میں ہک صرف ݙیندا پیاں، ٹائم دی نزاکت کوں ݙیندے ہوئے۔ ݙیکھو، اللہ دے نبی فرمایا، جیڑھا بندہ ترائے واری صرف قل ہو اللہ شریف پڑھے، کیا کرے؟ ٻولو چا، ترائے واری قل ہو اللہ شریف پڑھے، نبی سئیں فرمایا، اے بندہ ڄٹ ہے، پڑھیا ہویا کائنی، پورا قرآن پڑھ نہیں سڳدا۔ اے فیضان ہے، قاری تاں پڑھے نا چا، استاد ہن، لیکن ڄٹ رہ ونڄے نا۔ اللہ دے نبی فرمایا، نہ نہ، میں اللہ رحمت ایویں کریساں جو میں جیڑھے غریب ہن نا، جنہاں کوں قرآن تھوڑا آندے، میں ترائے ترائے واری قل ہو اللہ پڑھسن، پورے قرآن دی تلاوت دا ثواب ݙیساں۔ ہیں؟ ایمان نال رب اوچ جھک نہیں رہوݨ ݙتا اپݨی رحمت نال، ہیں؟ جے ایویں ہو ڳیا، ول تاں سارے قاری جنت اچ ہووے نا، ڄٹ سارے ٻئے کھاتے اچ ہووے نا۔ اللہ آکھے، نہ، میں کیا ہاں؟ قرآن سݨو چا، رب العالمین نے فرمایا، ان رحمت اللہ قریب من المحسنین۔ اللہ دی رحمت ہے، اللہ اپݨے ساریاں دے اتے رحمت کیتی ہے۔ اے ول اے طریقہ ایجاد تھی ڳئے، اے ختم شریف پڑھیسے، بندہ گناہگار، اے ختم قل، اے جیڑھا ختم درود دا پروگرام بݨیندے، ݙیکھو پڑھدے ویندے، اللہ رحمت کریندے ویندا۔ مرݨ والے بندے، بہت سارے لوگ، حدیث پاک اچ ہے، جیڑھے مردن تے گناہگار تے جہنمی ہوندن، لیکن پچھوں بندے جیڑھے دعاواں بھیڄیندن، جیویں حدیث اچ ہے کہ بندہ فوت تھی ونڄے، پچھوں اولاد نیک چھوڑ ونڄے، او اولاد دعا کرے، او ولد صالح یدعو لہ، فرمایا اولاد دعا کرے، اللہ مرݨ والے اماں تے ابے دی، گناہگار وی ہوون چاہے، ایں ٻچے دی دعا دی برکت نال اللہ گناہ وی معاف فرمیندے، بخش تے جنت دا حقدار وی نال بݨا چھوڑیندے۔ اللہ پاک قبول فرماوے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔